Ebinom koraa tumi di 88. Bie bɔbɔ kola di 88. Saa nnuane no nyinaa yɛagyae di. Aleɛ aleɛ zɔhane mɔ akee yɛgyakyi ɛlilɛ. Enti ɛnnɛ obi di 21 a na wawu. Akee ɛnɛ yemɔti bie di 21 pɛ, ɛnee bɛba ɛde kɔ bɛbɔ ba no. Ɔntumi nni 8. Ɔngola ɔnli 8. Na wadi 88. Na yeali 88. Na wanni 88 nso a, Na wɔannyia 88 a, Na wodi 21 a, Na ɛnyia 21 a, Na 88 no bɔ wo a, Na 88 ne, Na wannya 8 no a, Na wɔannyia 8 a, Wonnya light. Ɛnnyia kɛnlaneɛ. So no 8, No, wɔannyia 8 a, no light. Ɛnrɛnyia light. Ɛsɛ sɛ yɛdi yɛn kurom aduane. Ɔwɔ kɛ yɛdi yɛ sua zo aleɛ aleɛ ngakyile ne. Sɛdeɛ ɛbɛyɛ a Kɛ ɔbayɛ yɛbɛhu sɛ yɛyɛ Ghanafoɔ. na yɛanwu kɛ yɛle Ghanama. Di apɛsie. Na mɔleka gbo. Di akyɛkɛ. Di akyɛkɛ. Di fufuo. Di akɔnde. Di bayerɛ. Na akee di elue. Ɛno nti yɛbɛkɔ part two no so. Yɛbadoa zo wɔ foane nwiɔ. Yɛde anidie kwan so ansa na yɛn papa John Dramani Mahama bɛsrɛ kwan afiri ha akɔ no, Wɔ enililɛ adenle zo kolaa na yɛ maanle kpanyinli dɛba azɛlɛ adenle na yeavi ɛke la, Ɔno ne Honourable Emmanuel Kofi Armah Buah. Mɔɔ yɛ Honourable Emmanuel Armah Kofi Buah baboka ɔ nwo la. Ɛyɛ Nana Chairman. Mɔɔ yɛ Awulae Chairman. Awulae Attibrukusu, Awulae Attibrukusu mɔɔ tɔ zo nsa. the president of the Lower Axim Traditional Area. Mɔɔ yɛ Bolɔfo Aleze ɔmanhene ne la. Ɛna afei Nkroful manhene, Yɛɛ akee Nkroful belemgbunli mumua ne, Nana Kwasi Kutua. Nkroful belemgbunli Nana Kwasi Kutua mɔɔ tɔ zo nnu. Ɛne mpaninfoɔ a ɛwɔ soro hɔ no Na akee mgbanyinli mɔɔ bɛwɔ ɛkponle ne abo la. Ɛbɛka yɛn papa John Dramani Mahama ho. Bɛbaboka yɛ maanle kpanyinli dɛba John Dramani Mahama anwo. Na afei Nzema nnuane, aduane a ɛyɛ Nzema aduane no, Aleɛ aleɛ ngakyile ne mɔ, wɔatu anammɔn de wɔn ani akɔhwɛ. Na bɛbadu agyakɛ ngoko na bɛava bɛ nye. Na mmerɛ a wɔgu so a wɔrehwɛ no, Na mekɛ mɔɔ bɛgua zo bɛlɛnea Nzema aleɛ ngakyile ne mɔ, Wokae last year. Yɛ, mekakye last year. Mmaayewa nkokorowa bi bɛdii asa bi wɔ ha. Mmaayewa bie bɛrazile agole kɛnlɛma bie wɔ. Wokae wɔn? Mekakye bɛ. Yɛfrɛ wɔn sɛn? Awolɛ Bɛndɔ. Aha. Na Ayabomo, Ayabomo, na Ayabomo. Wɔn pɛ na wɔbɔ, wɔto nnwom a, wɔn bɔ Kofi Armah Buah saeɛ. Bɛmɔ ala yɛɛ bɛdole edwɛne mɔɔ Honourable Emmanuel Armah Kofi Buah zile agole a. This year nso ɔka kyerɛɛ wɔn sɛ wɔmmra. Ɛvolɛ ɛhye noko yedo ɛsalɛ yevɛlɛ. Enti wɔn wɔ ha. Bɛwɔ ɛke. Enti His Excellency John Dramani Mahama Sɛ ɔno Excellency John Dramani Mahama wɔ ɛke. and the other invited dignitaries, Ɔ nee yɛ mgbanyinli mɔɔ yɛdo ɛsalɛ yɛvɛlɛ bɛ la. including yɛ maame magistrate, Mɔɔ yɛ mɛla ɛlilɛ ɛleka ne ɛne mpaninfoɔ a ɛwɔ soro hɔ no nyinaa no. Yɛ mɛla nu kpanyinli. Anidie kwan so wɔasi fam a wɔrehwɛ nnuane a yɛwɔ no, Saa enililɛ nu bɛdwu aze na Ayabomofoɔ no nso gu so ɛperform. Ayabomoma noko. So anidie kwan so, Your Excellency, Honourable Emmanuel Armah Kofi Buah, enti no, ani adane. Ɛnni ha kyikyi. Sɛ yɛn president si fam a, Yɛ maanle kpanyinli dɛba dwu aze a, Ɔkɔ na ɔkɔhwɛ wie a, Ɔkɔ na ɔkɔnlea aleɛ aleɛ ne mɔɔ bɛto wɔ Nzema la. Nana Chairman ka ho a, Awulae Chairman, ebia tɛnlavolɛ boka nwo a, na kyerɛ sɛ edwabɔ no atu ara ne sa. Ɛnee kɛ yɛva ɛke ayia ne yɛ. Na yɛde biribiara aba awieɛ. Ɛnee kɛ yɛva ɛnɛ ɛdeɛ ne yɛra awieleɛ. Enti no, yɛmfa nsambɔ nhyia Ayabomo. Ɛhye ati bɛmaa yɛva yɛ sa nu ɛbɔlɛ yɛyia Ayabomo eku ne. Na wɔn nso ɛmfa wɔn yɛkyerɛ mmra. Ɛhye ati bɛbazi bɛ agole ne bɛahile yɛ kakra.